ཇུ་ལེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཏེ་ནེ་ནང་པའི་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་ནང་ང་བཞུགས་པའི་ཏེ་ནེ་སྐྱབས་གནས་རིན་པོ་ཆེ་ལྷན་རྒྱས། ཏེ་ནེ་གསུང་ཆོས་ཏེ་ནེ་སལ་ལ་མཛད་མཁན་ནི་མཁན་པོ་དགེ་བཤེས་དང་ཏེ་ནེ་མཁས་དབང་ལྷན་རྒྱས། ཚོགས་གཙོ་གཙོས་པའི་ཚོགས་མི་ཡོངས་ལ་ཏེ་ནེ་འཚམས་འདྲི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུས་ཏེ། ད་མདང་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་ད་ཆེ་བ་དང་འབྱུང་ཁུངས་སི་སྐོར་ང་ཏང་ཞུན་ཏེ་ནེ་ཉི་མ་བན་ཅིག་སྐྱོད་དེ་ཨིན། འོ་ད་མདང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཨོཾ་རྗེ་བཙུན་མ་འཕགས་མ་སྒྲོལ་མ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཞུས་ཏེ། ད་ཏེ་ཡང་ནེ་ཨོཾ་མེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འགྲེལ་བཤད་ཙོགས་པོ་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཧ་ལ་ལེ། མ་ད་ཉུང་ཅིག་བཤད་ཤེས་མཁན་ཅིག་ངས་ཞུས་པིན། འོ་ད་ཏེ་ནེ་ད་དེ་རིང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཨོཾ་མེ་སྟིང་ནེ་ད་རྗེ་བཙུན་མ་ཞུ་མཁན་ནི་ཏེ་ནེ་དོན་དག་ལོ། ཨོཾ་རྗེ་བཙུན་མ་ཞུས་ཏེ་ཧ་ལ་ལེ། ད་ཨོཾ་རྗེ་བཙུན་མ་ཞུས་ཏེ་དོན་དག་པོ་ཏེ་ནེ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། དཔེར་ན་ང་ཏང་ལྟོས་སོང་ང་མཛད་ད་མི་རུ་ལྷ་དང་ལྷ་མིན་ཅོད་པན་གྱིས། ཞབས་ཀྱི་པདྨོ་ལ་བཏུད་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་བཏུད་ཧ་ལ་ལེ། དག་ས་ང་ཏང་ལྷ་དང་ལྷ་མིན་ཅོད་པན་གྱིས་ཞབས་ཀྱི་པདྨོ་ལ་བཏུད་ཞུས་ཏེ། འོ་ད་འོ་ཏེ་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་ཅིག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་ཅི་མོལ་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། འོ་ད་རྗེ་བཙུན་མ་ཞུ་མཁན་ནི་ད་ང་ཏང་དོན་དག་པོ་ནོག་ཧེ་ལེ། ད་འི་ཟུག་ག་ད་ང་ཏང་ར་ཛ་བཏགས་རྒྱ་འགྲེང་བུ་རྗེ། བ་འོག་ཙ་ཡ་ཞབས་ཀྱུ་བཙུ་ན་བཙུན། རྗེ་བཙུན་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཁོ་རང་བདེན་པའི་རྗེ་བ་ཁོ་རང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དོན་མ་ཟབ་པ་དང་རྒྱ་ཆེན་མོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག། ཏེ་ནེ་བཙུན་པ་ཏེ་ནེ་མ་ཟབ་པ་དང་རྒྱ་ཆེན་མོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག། ད་གཉིས་ཀ་སྲེས་དང་པ་རྗེ་བཙུན་གྱུར་ཏེ་ཧ་ལ་ལེ། ད་ཨིན་ནའང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་ཅི་མོལ་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། འོ་ད་དག་ས་ཞུ་བ་ཙོགས་ལ་ཧ་ལ་ལེ། དཔེར་ན་ང་ཏང་ལྷ་དང་ལྷ་མིན་ཅོད་པན་གྱིས་ཟེར་ད་ན། ལྷ་ཟེར་ན་སུ་ཟེར་ནོག་ཟེར་ན་བདེན་བདེན་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་ལྷ་ཡུལ་ལ་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་ལྷ་མིན་ཟེར་ན་ཅི་ཟེར་ན་ལྷ་མ་ཡིན་ལ་ཧ་ལ། ད་ང་ཏང་ལྟོས་ཟེར་ནོག་ལེ། དེབ་ལོག་ཨ་སུ་ར། དེབ་ལོག་ཨེན་ཨ་སུ་ར་ཞུས་ཏེ། ད་དེབ་ལོག་ང་ཏང་ཅིག་ཨིན་ན་སཾསྐྲྀཏ་གུན་ནི་དེབ་ལོག་ནང་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་འོ་ད་ལྷ་དང་ལྷ་མིན་གུན་ནི་ཏེ་ནེ་ཅོད་པན་གྱིས་ཟེར་ཏེ་ཧ་ལ་ཞབས་ཀྱི་པ། འོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་བདེན་པ་ལྷ་དང་ལྷ་མིན་གུན་ནི་ཏེ་ནེ་དབུའི་ཅོད་པན་ནང་། ཏེ་ནེ་དབུའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ཞུ་དོ། ཐོར་ཅོག་པང་ཞུས་ཏེ། ད་འི་ཟུག་ཐོར་ཅོག་ཙོགས་པང་། ཏེ་ནེ་ཞབས་ཀྱི་པདྨོ་ཞུ་བ་ཅིག་ན་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་ཏེ་ནེ་ཞབས་པོ་དག་ས་ང་ཏང་མེ་ཏོག་པདྨ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ། མེ་ཏོག་པདྨའི་ཀ་ཏེ་ནེ་ཞབས་པོ་བོར་ར་མཛད་དེ་ནོག། འོ་ད་འོ་ཏེ་ལྷ་དང་ལྷ་མིན་གུན་ནི་ཏེ་ནེ་ཅོད་པན་མ་ནེ་ཁོ་རང་ཐོར་ཅོག་པང་། ད་ལྷ་དང་ལྷ་མིན་གུན་ནང་མ་ནེ་ད་འི་ཟུག་མ་དྲག་པོ་ཞིག་ཨིན་ནོག་པ། ད་ཁོང་ང་ཏང་དེབ་ལོག་དང་ཨ་སུ་ར་ལོག་དང་ཏེ་ཟུག་ཟེར་ཏེ་མ་ནེ་ད་ང་ཏང་ཁོང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཅོད་པན་པང་། ཁོང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཐོར་ཅོག་པང་། ཏེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་ཞབས་ཀྱི་པདྨོ་ལ་ང་ཏང་བཏུད་ད་ནོག། ཏེ་ནེ་ཁོང་ལ་ང་ཏང་སྐྱབས་སུ་ཆ་ནོག། ཁོང་ལ་ཏེ་ནེ་མགོ་སྒུར་ནོག། ཁོང་ནེ་ཞབས་ཡོག་ག་ང་ཏང་འདུད་ད་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་གསུངས་ས་ཙོགས་ལ་འོ་ད་ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་ནང་ནེ་ད་མ་ནེ་ཁོ་རང་ང་ཏང་ད་ང་ཏང་ཟེར་ན་ཆེན་པོ་ཙོགས་ཧ་ལ། ང་ཏང་ཕེ་མོས་ཟེར་ན་མ་ཆེན་པོའི་གྲགས་མ་ནེ་ཆེན་པོ་དང་ང་ཏང་མ་ནེ་མིང་གྲགས་ཅན། སྐད་གྲགས་ཅན། ཏེ་ནེ་ཚངས་པ་ཟེར་ཙོགས། ཏེ་ནེ་བརྒྱ་བྱིན་ཟེར་ཙོགས། དབང་ཕྱུག་ཟེར་ར་ཙོགས། ད་འཇིག་རྟེན་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་འཇིག་རྟེན་ནེ་ཡོད་དེ་མེད་དེ་ཁོང་ད་འཇིག་རྟེན་ལ་འདས་པ་ད་མན་ནོག་པ། འཇིག་རྟེན་ནེ་ནང་ཁུག་ག་ཨིན་ནོག་པ། ཨིན་ན་ཡང་ད་འཇིག་རྟེན་ནེ་ནང་ང་ཏང་པ་དྲག་པོ་ཐེད་ཀྱག་ལེ། ད་བྲཧྨ། ཏེ་ནེ་ཨིནྡྲ། ཏེ་ནེ་བིཤནུ་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ཟུག་མ་ནེ་འཇིག་རྟེན་ལ་ཏེ་ནེ་མ་འདས་པའི་ལྷ་ཞུས་ཏེ། ད་ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་ནེ་ནང་ཁུག་ག་ཡོད་མཁན་འཁོར་བའི་ནང་ཁུག་ག་ཡོད་མཁན་ནི་ལྷ་ཏེའང་ནང་གྲགས་ཆེན་མོ་མ་སྐད་གྲགས་ཅན། ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་མ་ནེ་མཐུ་དང་ནུས་སྟོབས། ཁོང་ནེ་ན་པ་ཝར་དང་། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མཐུ་དང་ཏེ་ནེ་ནུས་སྟོབས་དང་ཏེ་ཟུག་ཡོད་མཁན་ནི་ཏེ་ནེ་ཚངས་པ་བརྒྱ་བྱིན་དང་དབང་ཕྱུག་གུན་ནང་། ཏེ་ནེ་ཁོང་ནེ་མགོའི་རལ་པ་བང་། རལ་པའི་ཅོད་པན་བང་ཧ་ལ། རལ་པའི་ཅོད་པན་ཟེར་ན་ད་ཡོད་དེ་མེད་དེ་ཧྲ་ཙོགས་གུན། རལ་པའི་ཅོད་པན་རྡོག་རྡོག་ཅོག་མཁན་ཏེ་ཁེ་ཏོག་ག་ཧྲི་ལ་མཛད་མཁན་གུན་ནང་ཏེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་ཞབས་ཀྱི་པདྨོ་ལ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ནེ་ཞབས་པའི་པདྨའི་ཀ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མགོ་སྒུར་བ་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་མཆོད་དེ་ཁོང་ལ་མཆོད་པ་ཕུལ་ལིན་ཅིག་དང་ཁོང་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཕྱག་འཚལ་ལིན་ཅིག་ནང་སྐྱབས་སུ་མཆིན་ཅིག་ནང་ཏེ་ནེ་ བསྟོད་པ་ཧ་ལ་བསྟོད་པ་ཏེ་ནེ་ཕྱག་འཚལ་བའི་གནས་སུ། ཕྱག་འཚལ་མཁན་ནི་ཏེ་ནེ་ཕྱག་འཚལ་ཅེས་ཅན་ནི་ཏེ་ནེ་གནས་སུ་གྱུར་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་པ། སུ་ཞུ་ན་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ཧ་ལ་ལེ། རྗེ་བཙུན་འཕགས་མ་སྒྲོལ་མ། འོ་ད་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་སྐྱབས་བཅོལ་ཅེས་སི་གནས་སུ་གྱུར་ཏེ་ཡོད་པ། སྐྱབས་བཅོལ་ཅེས་སི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྐྱབས་གནས་སུ་གྱུར་ཏེ་ཡོད་པ་སང་། འོ་ད་སྐྱབས་གནས་སུ་གྱུར་པའི་ཏེ་ནེ་ལྷ་ཡི་ལྷའམ་ཞུས་ཏེ་ཧ་ལ་ལྷ་གུན་ནི་ལྷ་ཧ་ལ་ལེ། ད་ང་ཏང་ཅི་མི་ནོག་ཟེར་ན་ད་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ད་ཨི་ཟུག་ང་ཏང་བདེན་པའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལྷ་མོ་ཞུ་བ་ནོག། ད་ལྷ་མོ་ཏེ་ལྷ་གུན་ནི་ཡང་ཏེ་ནེ་ལྷ་ད་མ་མཆོག་ཏུ་གྱུར་བ་ཞུས་ཏེ་ན་ལྷ་ཡི་ལྷའམ་ཏེ་ནེ་རྗེ་མོ་དང་ཟེར་ཏོ། འོ་ཏེ་རྗེ་ཞུ་ཅེས་སི་དོན་དག་པོ་ང་ཏང་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ད་རྗེ་མོ་ཞུ་ཅེས་སི་དོན་དག་པོ་མོ་མ་ནེ་ད་ང་ཏང་བུ་མོ་ཨིན་ནོག་ལེ། ད་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ཡུམ་ཞུགས་ཏེ་ནོག། ཨིན་ནའང་རྗེ་ཞུ་ཅེས་པོ་རྗེ་མོ་ཞུ་ཅེས་པོ་ང་ཏང་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ་འོ་ད་ཨོཾ་རྗེ་བཙུན་ཧ་ལ་རྗེ་བཙུན་རྗེ་ཞུ་གོ་མ་གོ་མ་རྗེ་ཞུ་ཀ་ནེ་དོན་དག་པོ་ནོག། ཏེ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་ད་ཨི་ཟུག་ད་ཨིང་ལིཤ་ན་རྗེ་ཟེར་ན་ལོརཌ་ཞུ་བ་མི་ར་ལོརཌ་རང་ཞུ་ནོག། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཕོར་མོསཊ་རང་ཞུ་ཅེན་པ། སྤེར་ན་ང་ཏང་དག་ས་ད་སཾསྐྲྀཏ་ཙོགས་གུན་ནི་ནཱ་ཡག་ཞུ་ཙོགས་ན་ཏེ་ནེ་བི་བྷུ་ཟེར་ར་ཙོགས་ཏེ་ཟུག་མ་མང་པོ་ཞིག་གསུང་བ་མཛད་ད་ནོག། ད་ཏེ་གུན་འོ་ད་ཁོང་གུན་ཏེ་ནེ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་གཙོ་ཧ་ལ་ད་མ་ནེ་བདེན་པའི་གཙོ་དང་མ་ནེ་མཆོག་ཏུ་གྱུར་བ་ཧ་ལ། ཏེ་ནེ་གཞན་མ་ཚང་མ་འཁོར་བའི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ཐར་པའི་ལམ་མ་ཁྲིད་ད་མཛད་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ཙོགས་ཤིག་ནོག་ཟེར་ན་ད་པ་ཏེ་ཡོད་ནང་མེད་ནང་ཏེ་ནེ་དེད་དཔོན་ཞུ་ནོག་ཧ་ལ། ཧ་ལ་ང་ཏང་པད་ཁོ་ནེ་ལམ་སྟན་ན་ལམ་མ་ཁྲིད་ད་མཛད་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་སྡུག་བསྔལ་ཡང་ནེ་ཐར་ཅུག་ག་མཛད་ཁན་སྡུག་བསྔལ་ཡང་ནེ་ཐར་ཅུག་ག་མཛད་དེ་ ཏེ་ནེ་བདེ་བའི་ལམ་མ་ཁྲིད་ད་མཛད་ཁན་ནི་དེད་དཔོན་ཙོགས་ལམ་ཁྲིད་པ་ནང་བཞིན་བདེ་བའི་ལམ་ཁྲིད་པ་ནང་བཞིན་ཞིག་ཨིན་པ་སང་ཏེ་བོ་ནང་ཁོང་ལ་རྗེ་མོལ་ཏེ་ནོག་ལེ། རྗེ་ཞུ་ཅེས་པོ་ཧ་ལ། ད་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་བཙུན་ཟེར་ཁན་ནི་ད་རྗེ་བཙུན་ཟེར་ཁན་བོ་ཅི་ཨིན་ཀྱག་ཟེར་ན་ད་ཡང་ཡོག་ག་ཡོང་ཅེ་ནོག་ཧ་ལ། རྗེ་བཙུན་ཧ་ལ་རྗེ་བཙུན་ཟེར་ཁན་ནི་དོན་དག་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་སྤེར་ན་ང་ཏང་སྒོ་གསུམ་ཡོད་དེ་ནོག་པ། ལུས་ངག་ཡིད་ཧ་ལ། ལུས་ངག་ཡིད་ཀྱི་ཏེ་ནེ་མི་དགེ་བ་ཧ་ལ། མ་ནེ་ཁོ་རང་མ་ནེ་ཁོ་རང་མ་ནེ་གོས་མ་ཞུ་ག་ཧ་ལ་རེ། མ་ནེ་རྩ་བ་ནེ་ང་ཏང་སྟན་ནེ་ཟེར་ཅེས་མ་ནེ་མ་ནེ་སྟན་ནེ་གོས་མ་ཞུ་ག་ཏེ་ནེ་གོས་མ་ཞུ་ག་པ་བཞུགས་ཁན་སྐྱོད་པ་སང་བཙུན་པ་ཟེར་ནོག་ལེ། ཏེ་བོ་ལ་འོ་ད་རྗེ་བཙུན་ཞུ་ཅེས་དོན་དག་པོ་ཏེ་བོ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། དག་ས་ང་ཏང་རྗེ་བཙུན་ཞུ་ཅེས་འོ་ད་ཏེ་བོ་ནང་དག་ས་ང་ཏང་ལྷ་གུན་ནི་ལྷ་ཏེ་ནེ་རྗེ་མོ་དང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་མ་ཚད་པའི་ད་ལྷ་གུན་ནི་ལྷ་དག་ས་ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་ལ་ཏེ་ནེ་མ་འདས་པའི་ལྷ་གུན་ཏེ་ནེ་ཏེ་དབང་ཕྱུག་ཞུ་བ་ཙོགས་ཚངས་པ་ཞུ་བ་ཙོགས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བརྒྱ་བྱིན་ཞུ་བ་ཙོགས་ད་ཏེ་ཙོགས་མ་མ་ནེ་གྲངས་ལས་འདས་པའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ག་ཡོད་ཀྱག་པ་ལ་ཨིནྡྲ་བིཤནུ་བྷྲ་མ་ཟེར་ད་མ་ནེ་ཁོ་རང་ མ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་པ། འཇིག་རྟེན་ནི་མ་ནེ་གཅིག་གི་སང་གཅིག་གཅིག་གི་སང་གཅིག་གྲགས་ལྷ་གུན་ནེ་ཧ་ལྷ་གུན་གྱི་ཏེ་ནེ་པད་ལྷ་ནང་ཞིག་ཏེ་སང་གྲགས་ཕེབས་པ་སང་རྗེ་མོ་གྱུར་ར། འོ་ད་འཇིག་རྟེན་ལ་ཏེའི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་ལ་འདས་པ་ཞུ་ནོག་ད། ད་འཁོར་བ་ཕང་ང་མཛད་ཁན་ནི་ཧ་ལ་ད་པད་འཁོར་བ་ཁོ་རང་འཁོར་བ་མ་ནེ་ཁོ་རང་འཁོར་བའི་སྐྱོན་གྱིས་མ་གོས་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཕྱོགས་བཅུ་ཤར་ལྷོ་ནུབ་བྱང་ཏེ་ནེ་བྱང་ཤར་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བྱང་ནང་སྤེར་ན་ང་ཏང་བྱང་ནང་ཤར་ཤར་ནང་ཏེ་ནེ་ལྷོ་ལྷོ་ནང་ནུབ་ནུབ་ནང་ བྱང་ཏེ་ནེ་སྟེང་འོག་ཚང་ཀ་སོང་པ་ཕྱོགས་བཅུ་ང་ཏང་ཟེར་ཅེས་མེད་ན་ལེ། ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ཅི་ཞུ་ནོག་ཕྱོགས་བཅུ་ད་ཤ་བྷུ་མི་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ད་ཤ་ཁོ་རང་བཅུ་ནོག་ལེ། ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཕྱོགས་བཅུའི་ཏེ་ནེ་དུས་གསུམ་གྱི་རྒྱལ་བ་ཟེར་འདས་མ་འོངས་ད་ལྟའི་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་དང་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྲས་ཞུ་ན་ང་ཏང་ Buddhas and Bodhisattvas ཧ་ལ་བུདྡྷཱས་ཏ་ཐཱ་བོ་དྷི་ས་ཏྭས་ཏེ་ནེ་ཁོང་གུན་ཧ་ལ་ཚང་མའང་ཏེ་ནེ་ནམ་སྐྱིད་ཏེ་ནེ་མཆོད་ཅིང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བརྗེད་པའི་ན་ཟིན་པ། ཏེ་མ་ཚད་འཇིག་རྟེན་ལ་མ་འདས་པའི་ལྷ་ཚངས་པ་དང་བརྒྱ་བྱིན་མཐུ་བོ་ཆེ་ཚང་མས་ད་མཛད་ད་མཛད། འོ་ཏེ་འཇིག་རྟེན་ལ་འདས་པའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཚང་མའང་ཏེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་པ་བསྟེན་པའི་ཏེ་མཆོད་པའི་གནས་སོགས་ཏེ་ནེ་གྱུར་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་མོལ་ཏེ་ནོག། ད་ང་ཏང་མདོར་བསྡུས་བཏང་ན། ད་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་འཇིག་རྟེན་དང་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ཡོད་ནོག་ད་ཨི་ཟུག་ག་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་པ་ད་མཐོན་པོ་ཡོད་ཚད་ཡོད་རོག་ད་ལེ་མ་ནེ་ང་ཏང་པ་མཐོན་པོའི་སང་མཐོན་པོ་དྲག་ཤོས་སི་དྲག་པོའི་སང་དྲག་པོ་ཨོ་ཧ་ལ་པ་དྲག་པོའི་སང་དྲག་པོ་མཐོན་པོའི་སང་མཐོན་པོ་གུན་གྱི་ཏེ་ནེ་ དབུས་ཀ་ང་ལ་ང་ཏང་དབུས་ཀ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ནེ་གོས་ཀ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྐུར་སྐུར་ཏེ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་པ་ང་ཏང་ཟེར་ན་མཆེ་བ་དང་ཏེ་ནེ་ཁོང་ལ་པ་ང་ཏང་ཞུ་ན་རྩི་བ་དང་འོ་ཏེ་བ་སྐུར་ཨ་ལ་ཏེ་ནེ་སྐུར་ར་མཛད་དེ་མཆེ་བ་པ་ཏེ་ནེ་བསྟེན་པའི་ཁོང་བསྟེན་ཅེས་སི་གནས་ཡིན་པ་སང་འོ་ད་ཏེ་མ་ཚད་པའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྲིད་པ་དང་ཞི་བ་ཟེར་ནོག་པ་ལ་ ད་སྲིད་པ་ཞུ་ན་འཁོར་བ་ཞུ་ནོག་ཏེ་ནེ་སྲིད་པ་ཞི་སྲིད་པ་འཁོར་བ་དང་ཞི་བ་མྱང་འདས། ཏེ་བ་ང་ཏང་སྲིད་ཞི་ཞུ་ནོག། སྤེར་ན་སྲིད་པའི་ནང་ཡོད་ན་འཁོར་བ་ཡིན་ནོག། ཞི་བ་ཡོད་ན་མྱ་ངན་ལས་འདས་པ་ནོག། འོ་ད་ང་ཏང་སྲིད་འོ་ད་སྲིད་པ་འཁོར་བ་དང་ཞི་བ་མྱང་འདས་ཀུན་ཡང་ཏེ་ནེ་དཔལ་དང་མགོན་ཞུ་ནོག། ད་ཏེ་ཁོང་ནི་ཡོད་སྣང་མེད་དང་སྐྱབས་བཅོལ་ཅེས་སི་དཔལ་དང་ཏེ་ནེ་མགོན་ཙོགས། མགོན་ཞུ་ན་ང་ཏང་པ་ཆེན་མོ་ན་ཐ་ལ་ལ་མགོན་དུ་གྱུར་བའི་ཏེ་ནེ་གཙོ་མོ། གཙོ་མོ་ཟེར་ན་པ་ཡོད་སྣང་མེད་ན་ཚང་མའི་སང་ཏེ་ནེ་གཙོ་བོ་དྲག་ཤོས་པོ། ཏེ་བོའང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྗེ་མོ་ཞུ་ཉན་ཅེས། རྗེ་བཙུན་ཟེར་ཏེ་རྗེ་བཙུན་ཞུས་ཏེ་ད་ཏེ་བོའང་ཞུ་ཉན་ཅེས་ཟེར་ནོག་མོལ་ཏེ་ནོག་ལ། ཏེ་བདེན་པས། ད་ཁོང་གུན་ཡང་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ད་བཙུན་པ་ཟེར་ཅེས་སི་དོན་དག་པོ་ཅི་ཨིན་ཀྱག་ཟེར་ན་ད་རིང་ངས་ཞུ་བ་ཙོགས་ལ་འོ་ད་སྒོ་གསུམ་གྱི་ཏེ་ནེ་མི་དགེ་བའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ལོ་མི་དགེ་བའི་ཏེ་ནེ་དྲི་མ་དང་ ཧ་ལ་ཏེ་ནེ་པ་ད་གཏན་ནས་མ་ནེ་གོས་མ་ཞུ་ག་ཏེ་ནེ་པ་ད་མ་ནེ་ཁོ་རང་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་ང་མཛད་དེ་མོལ་ཏེ། དཔེར་ན་ང་ཏང་ཏེ་ཅི་ཞུ་དོག་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ད་རང་ངི་དོན་རང་རང་དོན་ནང་ཏེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ཁོང་རང་གིས་ཏེ་ནེ་རང་ངི་དོན་དག་མཛད་མཛད་ནའང་འོ་ད་ཏེ་ནེ་སྒོ་གསུམ་མི་ ཏེ་ནེ་མི་དགེ་བའི་ཏེ་ནེ་དྲི་མ་ཚང་མ་པ་ཙ་པིག་ཤིག་ཡང་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་གོས་ས་མཛད་མ་བཅུག་ག་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ད་པ་དུས་རྒྱུན་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དག་ས་ང་ཏང་པ་སྒོ་གསུམ་མ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཉེས་སྤྱོད་མ་ནེ་པ་ཏེ་བ་ཏན་ཏན་མཛད་དེ་ཏེ་བ་པ་ཐུགས་ཉམས་བཞེས་མང་པོ་མཛད་ཅིང་ཏེ་ནེ་ ཏེ་ནེ་ཉེས་པའི་སྤྱོད་ཟེར་ན་ཉེས་པ་ཟེར་ན་མི་དགེ་བ་ང་ཏང་དག་ས་དྲི་མའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ག་ཚང་མ་གོས་མ་ཞུ་བ་སྐྱོན་ཚང་མ་གོས་མ་ཞུ་ག་པ་ཏེ་ནེ་དམ་མཛད་དེ་རང་ན་ར་ད་དམ་ཞུ་ན་ང་ཏང་ཀོན་ཊོལ་ཞུ་ཅོ་བ་ད་དམ་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་མཛད་དེ་ཀྱག་ཟེར་ན་སྡོམ་གསུམ་ཞུ་ནོག་ཧ་ལ། ད་ང་ཏང་ཨི་ཟུག་ག་ཞུ་ན་སྡོམ་གསུམ་ད་སྡོམ་པ་གསུམ་ཞུ་ཅེས་སི་དོན་དག་པོ་ཅི་སྡོམ་པ་གསུམ་གྱི་ཚུལ་ཁྲིམས་ཞུས་ཏེ་ཧ་ལ། ད་སྡོམ་གསུམ་ཞུ་ཅེས་སི་དོན་དག་པོ་ང་ཏང་ཨིན་ན་ཅི་སྐྱོད་དེ་ནོག་ཟེར་ན་སྡོམ་གསུམ་ཞུ་ཁན་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྡོམ་པ་གསུམ་པོ་ཅི་ཨིན་ཀྱག་ཟེར་ན་ཀ་བ་ང་ཏང་སྡོམ་པ་གསུམ་མ་ཏེ་ནེ་ཐི་རི་ཝའོ་ཞུ་རོ་ཨ། ད་ཐི་རི་ཝའོ་ཞུ་ནང་འདྲེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏྲི་ནི་ཡམ་པཱལ་ཟེར་ཏེ་ལེ། ཏྲི་ཟེར་ན་གསུམ་མ་ཟེར་ནོག། ནི་ཡམ་པཱལ་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ་ང་ཏང་ཚུལ་ཁྲིམས་པ་ད་ཅེ་སྡོམ་པ་ཞུ་རོ་ཨ་ལེ། འོ་ཏེ་ཚང་ཀ་ཅི་ཨིན་ཀྱག་ཟེར་ན་ད་ང་ཏང་སོ་ཐར་གྱི་སྡོམ་པ་ཧ་ལ་ལེ། སོ་སོ་ཐར་པའི་སྡོམ་པ། ཏེ་ནེ་བྱང་སེམས་ཀྱི་སྡོམ་པ། ཏེ་ནེ་སྔགས་ཀྱི་སྡོམ་པ་ཞུ་ནོག་ལེ། སོ་ཐར་ཏེ་ནེ་བྱང་སེམས་སྔགས་ཀྱི་སྡོམ་པ་ཚང་ཀ་ཧ་ལ་ལེ། དཔེར་ན་ང་ཏང་སོ་སོ་ཐར་པ་ཟེར་ན་ང་ཏང་རང་རང་སོ་སོ་ཨིན་ཌི་བི་ཞུ་ཨལ་ལི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ནི་ཡམ་པཱལ་དང་ཏེ་ནེ་བྱང་སེམས་ཟེར་ན་ང་ཏང་བོ་དྷི་ཙིཏྟ་ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སེམས་བསྐྱེད་ཅེས་ཟེར་ཏེ་སྡོམ་པ་དང་ཏེ་ནེ་སྔགས་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བཛྲ་ཡ་ནི་ཡ་ཏན་ཏར་ ཏན་ཏྲ་ཡ་ནི་ཏེ་ནེ་སྡོམ་པ་ཧ་ལ་ལེ། འོ་ཏེ་ཏེ་ནེ་པ་ཏེ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཚང་མ་པ་ཅི་ག་མཛད་དེ་ད་པ་སྲུང་ང་མཛད་དེ་ཧ་ལ་ལེ། འོ་ཏེ་བ་ད་སྡོམ་པ་གསུམ་གྱི་ཚུལ་ཁྲིམས་ཞུ་ཅེས་སི་དོན་དག་པོ་སྟོན་ནོག་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སོ་ཐར་བྱང་སེམས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྔགས་ཀྱི་སྡོམ་པ་ཚང་ཀ་པ་སྐྱེ་ལ་བཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་སྲུང་ང་མཛད་དེ་ཏེའོ་ཐུགས་རྒྱུད་ལ་ཡང་དག་པ་མ་སྐྱེ་ལ་བཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་སྲུང་ང་མཛད་ཅེས་སི་ཁོང་ནི་ནང་ཏེ་ཁྱུད་དང་ཏེ་གཟི་བརྗིད་དང་ཏེ་སྟོབས་དང་ཏེ་ ཡོན་ཏན་པོ་ཡོད་པ་སང་ཏེ་བ་བཙུན་མ་ཟེར་ཏེ་ལེ། ཏེ་ང་ཏང་བཙུན་ཟེར་ཅེས་པོ་སྟོན་ནོག་ལེ། རྗེ་བཙུན་ཞུ་ཅེས་སི་དོན་དག་པོ་སྟོན་ཀྱག་ལེ། ད་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཡང་དེ་ཡང་ང་ལ་ཞུ་བ་ཙོགས་ལ་ད་ཡང་ང་ཏང་ངེས་དོན་དུ་ཏེ་ནེ་འཕགས་བཞི་སྐྱེད་པའི་ཡུམ་ཟེར་ཏེ་ཧ་ལ་ལེ། དཔེར་ན་འཕགས་བཞི་ཞུ་ཁན་པོ་ཡང་དེ་ཡང་ང་ལ་ཞུས་ཏེ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་ཉན་ཐོས་དང་རང་རྒྱལ་ཏེ་ནེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དང་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཟེར་ཏེ་འཕགས་བཞི། ད་འཕགས་ཟེར་ན་ང་ཏང་པ་ཏེ་ཀ་ནེ་ཁེ་ཏོ་ག་ང་ཏང་ཅི་ཞུ་ཅོག་ཟེར་ན་ཀ་ཏང་ད་ཨི་ཟུག་ག་འཕགས་ཟེར་ཅེས་དོན་དག་པོ་མ་ནེ་ཞན་མ་མེད་ཁན་ ཏེ་སང་ལྷག་པ་ཡོད་ཁན་ཞན་ལ་མེད་ཁན་ཞན་མ་སང་པ་ལྷག་པ་མ་ནེ་བཀྲ་བཀྲ་ག་ཡོད་པ་སང་འཕགས་ཞུ་ནོག། ད་འཕགས་ཞུ་ཅེས་པོ་ད་ཨིན་ན་ང་ཏང་ཨིང་ལིཤ་ན་རའིས་ཨབ་ཡ་ཇམཔ་ཟེར་ཅོག་ཟེར་ནོག། ད་ཨིན་ན་འཕགས་ཅེས་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་འོ་ད་ཅི་ཞུ་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་འོ་ད་འཕགས་བཞི་སྐྱེད་པའི་ཡུམ་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་བདག་ཉིད་དམ་མོལ་ཏེ་བདག་ཏུ་ཞུ་བ་མེད་ར། དཔེར་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཉན་ཐོས་རང་རྒྱལ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཏེ་ནེ་ས་ཕེབས་ཏེ་ཀ་ང་ཏང་ཕེབས་ཐུབ་པ་ཏེ་ཀ་ང་ཏང་ལེབ་ཐུབ་ཁན་ཧ་ལ། འོ་ཏེ་བ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ཞུ་ནོག་ལེབ་ཏེ་ཧ་ལ་བདག་ཉིད་ཅན་ཏེ་ནེ་ཡུམ་ཆེན་མོ་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་བདག་ཉིད་བདག་ཉིད་དམ་ཟེར་ན་ཁོང་ཏེའོ་ ཐུགས་རྒྱུད་ལ་ཏེ་ནེ་ཡུམ་ཆེན་མོ་ཤེས་རབ་ཀྱི་པ་པྲ་ཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ་ཨིན་པ་སང་ཡ་ཏེ་མེན་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དག་ས་ང་ཏང་ཏེ་ཞུ་མེད་ར་ཏེ་ནེ་སྲིད་ཞི་གཉིས་ཀྱི་མཐའ་ལ་མི་གནས་པ། ད་སྲིད་ཞི་ཞུ་ཁན་ནི་དོན་དག་པོ་སྲིད་པ་དང་ཞི་བ། ད་རེ་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་འཁོར་བའོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ང་ཏང་སྲིད་པ་འཁོར་བ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཞི་བ་མྱང་འདས་ཀྱི་ཏེ་ནེ་མཐའ་ལ་ཏེ་ནེ་མ་གནས་ས། ཏེ་ནེ་འཕགས་པ་སང་ཏེ་ཀ་ཏེ་ནེ་ཕེབས་ཁན་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་ཨི་ཟོ་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཚིར་བེ་ཀ་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྟྲེཆ་བེ་ཀ་ཧ་ལ་ལེ་ལེབ་པ་སང་འོ་ད་ཏེ་བ་འཕགས་མ་ཞུས་ཏེ་ཧ་ལ་དཔེར་ན་ང་ཏང་ཅི་ཞུ་རུང་ན་ད་སྲིད་པ་དང་ཞི་བ་སྲིད་པ་ད་འཁོར་བ་སྐྱོད་ད་ཞི་བ་མྱང་འདས་སྐྱོད་ད་ད་ཏེ་སང་ཁེ་ཏོ་ཨ་ཀ་རུ་ཕེབས་ཤོད་ཏེ་ཡོག་ཟེར་ན་འོ་ད་ ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་ཞུ་ནོག་ད་འོ་ཏེ་རུ་ཕེབས་ཏེ་ཏེ་ཀ་ཏེ་ནེ་ཕེབས་ས་ཏེ་ཀ་ཏེ་ནེ་འཕགས་པ་སང་ཏེ་ཀ་ཕེབས་པ་སང་ཏེ་ནེ་འཕགས་མ་ཞུས་ཏེ་ད་མ་ད་ཁོང་ཅི་ཡ་ནོག་ལེ་ཡུམ་སྐྱོད་པ་སང་འོ་ད་ཏེ་ན་ནང་བཞིན་ཏེ་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དམིགས་པ་མེད་པའི་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ་ཞུ་ནོག་ད་བདེན་པའི་ད་ནི་དམིགས་མེད་ཀྱི་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ་དང་ཏེ་ནེ་སྔོན་མ་ཏེ་ནེ་ཐུགས་བསྐྱེད་དམ་བཅའ་ཧ་ལ་ སྔོན་མ་མཛད་ཀྱག་པ་ཐུགས་བསྐྱེད་དམ་བཅའ་ཅི་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ན་འོ་ཏེ་ཐུགས་བསྐྱེད་དམ་བཅའ་དམ་བཅའ་བའི་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་བདེན་པ་ཏེ་ནེ་ཏེ་གསུང་ང་མཛད་ཀྱག་ང་ཏང་སྲིད་པ་ནམ་ཞིག་ཨི་འཁོར་བ་ནམ་ཞིག་ང་ཏང་ཡོད་དེ་དེ་སྲིད་དུ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་པ་མཐའ་ཡས་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཏེ་ནེ་འཁོར་བའི་འཇིགས་པ་ཧ་ལ་ང་ཏང་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ ཏེ་འཁོར་བའི་ཏེ་ནེ་སྡུག་བསྔལ་ལས་འཇིགས་པའི་ཏེ་ནེ་ཚུལ་ཡང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྒྲོལ་ལ་སྒྲོལ་ཅེས་དང་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཕི་ཡ་མ་ནེ་སྐད་ཅིག་ཡང་ཧ་ལ་མ་ནེ་ང་ཏང་ཞུ་ན་མ་ནེ་ཡུད་ཙམ་ཅིག་སེ་ཀེན་ཅིག་ཀྱང་ཏེ་ནེ་གཡེལ་བ་མེད་པར་གཡེལ་མ་གཡེལ་ལ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ང་ཏང་དུས་རྒྱུན་དུ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ ཏེ་ནེ་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱ་མཚོ་ཡང་ནེ་ཕིང་ཡང་མཛད་ཅེས་སི་ཏེ་ནེ་ཁོང་ནེ་ན་ཏེ་སྐད་ཅིག་ཙམ་ཡང་གཡེལ་བ་མེད་པའི་ཏེ་ནེ་ཕྲིན་ལས་ལ་ཏེ་ནེ་དབང་འབྱོར་བ་ཏེ་ནེ་སྒྲོལ་མ་ཟེར་ཏེ་ཧ་ལ་ཏེ་བ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྒྲོལ་མ་ཟེར་ཅེས་ཟེར་ན་ཏེ་ཡང་ནེ་སྒྲོལ་བཅུག་ག་མཛད་ཁན་ཡ་ནི་ང་ཏང་མོཀྵ་ཡ་ཕྲི་སྐྱོད་བཅུག་ཁན་འོ་ད་ཏེ་བས་ཏེ་ནེ་ ཉན་པའི་ཏེ་ནེ་བ་དན་འཇིག་རྟེན་གསུམ་ན་ཏེ་ནེ་མངོན་པར་གྲགས་པ་ཧ་ལ་ལེ། འོ་ད་འོ་ཟུག་གི་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ཡོན་ཏན་དང་ལྡན་པའི་ཏེ་ནེ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་ས་འོག་ས་སྟེང་ས་བླ་འདོད་ཁམས་གཟུགས་ཁམས་གཟུགས་མེད་གསུམ་ནེ་ཏེ་ནེ་བདེན་པ་པ་ད་སྐད་གྲགས་དང་མིང་གྲགས་དང་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ཐབས་མ་ནེ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་ཏེ་ནེ་ ཁོང་དབུ་བ་སྟེ་ན་མཛད་ཅེས་སི་ཏེ་ནེ་ཁོང་ནེ་ན་ཏེ་ཁྱུད་དང་ཏེ་ནུས་པ་ཡོད་པ་སང་འོ་ད་ཚང་མས་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཞབས་ཀྱི་པད་མོ་ཏེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་དག་ས་མེན་ཏོག་པདྨའི་ཀ་ཞབས་ཡོད་དེ་ནོག་འོ་ཏེ་ཞབས་ཀྱི་པད་མོ་ཟེར་ན་ད་སྐུ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་ཏེ་ནེ་སྐུ་མདུན་ལ་ཏེ་ནེ་སྒོ་གསུམ་ ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་མེ་ཏེ་ནེ་གུས་པ་ཆེན་པོས་ཏེ་བའང་མ་ནེ་པད་with respect མ་ནེ་ཁོ་རང་མ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གུས་པ་ཆེན་པོའི་ཕྱོགས་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཟེར་ཏེ་ད་ཏེ་གསུངས་ཏེ་ནོག་མོལ་ཏེ་ནོག་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ལ་དག་ས་ང་ཏང་ཕྱག་འོ་ན་དག་ས་ཨོཾ་ རྗེ་བཙུན་མ་འཕགས་མ་སྒྲོལ་མ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཟེར་ད་ལ་ཞུ་ཁན་བོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་ལ་དོན་ནི་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་འོ་ཏེ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཞེས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འདུད་དོ་ཟེར་ཏེ་འོ་ཏེ་ང་ཏང་དག་ས་ཨོཾ་རྗེ་བཙུན་མ་འཕགས་མ་སྒྲོལ་མའི་ཏེ་ནེ་འགྲེལ་བཤད་འདུ་འདུ་ཞིག་ནོག་ད་ཡང་མཁས་དབང་རྣམས་ཀྱིས་ཡིད་བསམ་མ་ནེ་བའི་ཟབ་པ་དང་རྒྱ་ཆེ་བ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ཞུ་ཅེས་སི་ཅིག་ཡ་ནོག་ཨིན་ནའང་ད་ང་རང་ངི་ ན་ས་ཅིག་ད་ཕྱག་དཔེ་ཡང་ནེ་ཙམ་ཞིག་ད་མང་ཉུང་ཅིག་ཧ་གོ་ཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་ངས་ཞུས་ཏེ་ཨིན། འོ་ད་འོ་ཏེ་ནོག་ད་ཨིན་ན་ད་ཕྱག་འཚལ་ཞུ་ཅིག་ན་ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དག་ས་ང་ཏང་མཉམ་དུ་ཏེ་ནེ་ཕྱག་འཚལ་ཞུ་ཁན་བོ་ཏེ་ནེ་ཕྱག་འཚལ་ལི་སྐོར་ལ་ང་ཏང་མང་ཉུང་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཞུན་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་མདོ་ཕལ་མོ་ཆེ་ན་མེད་ད་ལེ། བཟང་པོ་སྤྱོད་པའི་སྨོན་ལམ་སྟོབས་དག་གིས། རྒྱལ་བ་ཐམས་ཅད་ཡིད་ཀྱིས་མངོན་སུམ་དུ། ཞིང་གི་རྡུལ་སྙེད་ལུས་རབ་བཏུད་པ་ཡིས། རྒྱལ་བ་ཀུན་ལ་རབ་ཏུ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཞུ་ཁན་བོ་ཧ་ལ་ལེ། འོ་ད་བདེན་པའི་ཏེ་འོ་ཏེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ང་ཏང་ཅི་ད་ནི་ཟུག་ག་ད་མ་ནེ་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་ཐེག་པ་ཐམས་ཅད་ལ་བཟང་པོ་སྤྱོད་པའི་སྨོན་ལམ་ཡང་ནེ་བིངས་པ་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་བ་ཚང་མ་ལ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་རྒྱལ་བ་ཀུན་ལ་ཟེར་ན་པད་ད་ཁོ་རང་ཙམ་ཞིག་གི་ ང་ཏང་འཁོར་ད་དག་ས་སངས་རྒྱས་ཧ་ལ་ལེ་ཨི་འཁོར་བའི་སེམས་ཅན་ནི་འགྲོ་དོན་ནི་ཕི་ཏེ་ནེ་ཕེབས་ཏེ་ཏེ་ནང་བཞིན་ཅིག་རྒྱལ་བ་ཐམས་ཅད་དང་ཏེ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཞུ་བ་ནང་བཞིན་ཙོགས་ཤིག་ནོག་ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་མེད་ད་ལེ། རྡུལ་གཅིག་སྟེང་ན་རྡུལ་སྙེད་སངས་རྒྱས་རྣམས། སངས་རྒྱས་སྲས་ཀྱི་དབུས་ན་བཞུགས་པ་དག་དེ་ལྟར་ཆོས་ཀྱི་དབྱིངས་རྣམས་མ་ལུས་པར། ཐམས་ཅད་རྒྱལ་བ་དག་གིས་གང་བར་མོས་ཟེར་ཏེ་ད་ཨི་བོ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ང་ཕྱག་འཚལ་དང་མོས་པ་དང་ཏེ་ནེ་ཏེ་བཞིན་དེ་དག་བསྔགས་པ་མི་ཟད་རྒྱ་མཚོ་རྣམས། དབྱངས་ཀྱི་ཡན་ལག་རྒྱ་མཚོའི་སྒྲ་ཀུན་གྱིས། རྒྱལ་བ་ཀུན་གྱི་ཡོན་ཏན་རབ་བརྗོད་ཅིང་། བདེ་བར་གཤེགས་པ་ཐམས་ཅད་བདག་གིས་བསྟོད། མོལ་ཏེ་འོ་ད་རྗེ་བཙུན་འཕགས་མ་སྒྲོལ་རྒྱལ་བ་སྲས་དང་བཅས་པ་ཐམས་ཅད་ལ་ནང་ཏེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་ད་ཏེ་ན་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྒོ་གསུམ་གུས་པ་ཆེན་པོས་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཞུ་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་འགྲེལ་བཤད་མ་ནེ་ད་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཡོད་ཀྱག་ཏེ་ཨིན་ནའང་ད་བདེན་པའི་ཕྱག་དཔེ་ཁོ་རང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ཕྱག་འཚལ་བའི་ཏེ་ནེ་ཁོ་རང་ཕྱག་འཚལ་བའི་ཏེ་ནེ་ཕན་ཡོན་དང་ཕྱག་འཚལ་བའི་ཏེ་ནེ་ཡུལ་དང་ ཏེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་འཕགས་མ་སྒྲོལ་མ་ནང་ཏེ་ནེ་ཕྱོགས་བཅུའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཞིང་ནེ་ཧ་ལ་ཏེ་ནེ་རབ་འབྱམས་མཐའ་ཡས་པ། རབ་འབྱམས་མ་ནེ་པ་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ང་ཏང་མ་ནེ་མུ་མེད་ཞུས་ཏེ་མ་ནེ་ཁོ་རང་མཐའ་མེད་བཞུགས་པའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མཆོག་གསུམ་རྩ་གསུམ་ཞུས་ཏེ་ཏེ་ནེ་མཆོག་གསུམ་སངས་རྒྱས་དཀོན་མཆོག་ཆོས་དཀོན་མཆོག་དགེ་འདུན་རྩ་བ་གསུམ་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་ ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ཚང་མ་མ་ལུས་ས་ཏེ་ནེ་ཐམས་ཅད་ཆོས་ཀྱི་དབྱིངས་ནམ་མཁའི་མཐས་གཏུགས་པའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ཟུག་ག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་པད་ཕྱག་འཚལ་ཅེས་སི་ད་མ་ཏེ་ནེ་ཅི་ག་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག་ཡིན་ན་གསུང་རྒྱུ་མ་མང་པོ་འདུག་ད་ང་ཏང་འོ་ན་ཙོགས་ལ་ཏེ་ན་ནང་བཞིན་ཅིག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འཇམ་མགོན་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ་ཏེ་ཡང་ཕྱག་འཚལ་བའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ག་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ང་ཏང་ད་ བསྟོད་བསྔགས་མང་པོ་ཞིག་ཀྱག་བདག་གིས་མཆོག་གསུམ་དམ་པ་ཕྱག་འཚལ་བ། བདག་ཅག་འགྲོ་ཀུན་སྡིག་སྒྲིབ་འདག་པར་ཤོག་ལག་གཉིས་མཉམ་པར་ཐལ་མོ་སྦྱར་བ་ཡིས། ཐབས་དང་ཤེས་རབ་ཟུང་འཇུག་ཐོབ་པར་ཤོག་ཐལ་མོ་སྤྱི་བོར་གཙུག་ཏུ་སྦྱར་བ་ཡིས། འོག་མིན་མཁའ་སྤྱོད་གནས་སུ་བགྲོད་པར་ཤོག་ཐལ་མོ་སྨིན་མཚམས་དཔྲལ་བར་སྦྱར་བ་ཡིས། ལུས་ཀྱི་སྡིག་སྒྲིབ་ཐམས་ཅད་འདག་པར་ཤོག་ཐལ་མོ་མགྲིན་པ་ཐད་དུ་སྦྱར་བ་ཡིས། ངག་གི་སྡིག་སྒྲིབ་ཐམས་ཅད་འདག་པར་ཤོག་ཐལ་མོ་སྙིང་གའི་ཐད་དུ་སྦྱར་བ་ཡིས། ཡིད་ཀྱི་སྡིག་སྒྲིབ་ཐམས་ཅད་འདག་པར་ཤོག་ཐལ་མོ་སྦྱར་བ་སོ་སོར་སྤེལ་བ་ཡིས། གཟུགས་སྐུ་གཉིས་ཀྱི་འགྲོ་དོན་བྱེད་པར་ཤོག་རྐང་གཉིས་པུས་མོ་ས་ལ་བཙུགས་པ་ཡིས། འཁོར་བ་ངན་སོང་ནང་ན་ཐར་བར་ཤོག་ལག་གཉིས་ཏེ་ནེ་སོར་མོ་བཅུ་ས་ལ་བཙུགས་པ་ཡིས། ཏེ་ནེ་ས་བཅུ་ལམ་ལྔ་རིམ་གྱིས་བགྲོད་པར་ཤོག་མོལ་མཁན་དང་། ཏེ་ནེ་མགོ་བོ་ཏེ་ནེ་ཐོད་པ་ས་ལ་བཙུགས་པ་ཡིས། བཅུ་གཅིག་ཀུན་ཏུ་འོད་ཀྱི་ས་ཐོབ་ཤོག་མོལ་ཏེ། ཏེ་ནེ་ཡན་ལག་ལྔ་པོ་བརྐྱང་བསྐུམ་བྱེད་པ་ཡིས། འཕྲིན་ལས་རྣམ་བཞི་ལྷུན་གྱིས་གྲུབ་པར་ཤོག་རྩ་རྒྱུད་ཐམས་ཅད་ཡ་བརྐྱང་བསྐུམ་བྱེད་པ་ཡིས། ཏེ་ནེ་རྩ་མདུད་ཐམས་ཅད་མ་ལུས་སྒྲོལ་བར་ཤོག་སྒལ་ཚིགས་དབུ་མར་སྒྱེལ་གུག་བྱས་པ་ཡིས། ཏེ་ནེ་རླུང་རྣམས་མ་ལུས་དབུ་མར་ཚུད་པར་ཤོག་ས་ལ་ཐུག་ན་ཡར་ལ་ལྡང་བ་ཡིས། ཏེ་ནེ་འཁོར་བར་མི་གནས། ཏེ་ནེ་ཐར་ལམ་ཐོབ་པར་ཤོག་ཞུ་བ་ཙོགས་ལ། ཏེ་ན་ནང་བཞིན་ནི་ཏེ་ན་ང་ཏང་ལན་མང་པོ་ཕྱག་འཚལ་བ་དང་། ཏེ་ནེ་ཞི་བར་མི་གནས་སེམས་ཅན་འདྲེན་པར་ཤོག་མོལ་ཏེ། ཏེ་ནེ་བདག་སོགས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བརྐྱང་ཕྱག་ཕུལ་ལེ་འགྲོ་ཡ་བསྐུམ་ཕྱག་ཕུལ་ལེ་འགྲོ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཕུལ་ལེ། ཏེ་ནེ་དགེ་བའི་མཐུས་གནས་སྐབས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་དོ་ཚེ་རིང་ཅེས་ནད་མེད་ཅེས་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་དང་། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འཆི་བའི་ཚེ་ཡང་ཏེ་ནེ་བདེ་བ་ཅན་དུ་སྐྱེས་ཏེ་ཏེ་ནེ་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་དང་ཏེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་ཏེ་ནེ་འཁོར་དུ་སྐྱེ་ཅེས་སི་ཏེ་ཟུག་ཕན་ཡོན་མ་ནེ་མ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་འོ་ཏེ་འོ་ཏེ་ནང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཨོཾ་རྗེ་བཙུན་མ་འཕགས་མ་སྒྲོལ་མ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཞུ་མཁན་ནི་དོན་དག་པོ་ འོ་ད་འོ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ད་ཏེ་ནེ་ཏེ་བའི་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་གཉིས་པ་ང་ཏང་ཡན་ལག་པོ་ཏེ་ནེ་རྒྱས་པར་བཤད་ན་འོ་ད་ཏེ་འོ་ཏེ་ནེ་ཐོ་རེ་ང་ཏང་ཞུ་ཅེས་ཅོ་ཡིན། ད་དེ་རིང་འི་ཙམ་ཞིག་ཡིན། ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ།